Oh, was ist denn hier los? Ist das nicht herrlich hier? Das ist ja Wahnsinn, was hier los ist. Diese Farbenpracht, das müssen Sie sehen. Kommen Sie mal alle rauf. Ist das nicht schön hier, wa? Sag, hör ens, wo bes do dann gewäse? Wieso? Ich war in der DDR. Du warst in der DDR? Jawohl, ich habe ein Haus gekauft bei Handschlag. Bei Handschlag? Und da ist es zusammengefallen, ja. Hör ens op met dingem Verzäll. Sag, luur mer ens en de Auge. Ah, yes, I do what you will. Mein Gott, du schielst jo. Ich bin nicht scheel, ich bin misstrauisch. Meine Augen beobachten sich gegenseitig. Hör op met däm Verzäll. Ich kann dir nor dat eine sage, wie ich vun der Kegeltour noh Hus gekumme ben. Ach ja, wir haben eine Kegeltour gemacht. Da war Stimmung. Wow. Hör op. Herr Zimmermann war dabei. Die Leute haben gedacht, da wäre eine Beerdigung. Es et jetz bal god? Dat kanns de doheim spille, do. Op jede Fall, wie ich noh Hus gekumme ben, hät ming Frau mer e Bützche gegovve. Du küsst deine eigene Frau. Oh jo. Du häs et grad nüdig, du. Bist du runtergekommen, Junge? Küsst er seine eigene Frau? Dass ich das noch erleben darf! Muss ja Eiergeschmack im Mund haben, hör mal. Es et bal god? Vom Küssen kann man blind werden. Wieso dat dann? Ich habe vorige Woche ein 18-jähriges Mädchen geküsst. Jo, un? Jetzt kann ich meine Frau nicht mehr sehen, weißt du? Ich kann dir nor dat eine sage, ich ben jo met üch op der Kegeltour gewäse, do. Un deswäge ben ich met minger Frau noch 2 Stunde spaziere gegange. Das ist gut, alte Leute brauchen Auslauf. Hör op met däm Verzäll, do. Mir wore noch am Trödelmarkt gewäse. Hast du sie weggekriegt? Jo, es et god. Warum klatschen Sie? Kennen Sie die Frau Zimmermann? Du solls de Fraue mal wat en Ruhe looße, geiht et der och besser. Ich bin ein Frauentyp, ein Opfer meiner Schönheit. Aha. Ich hätte heute Morgen um 6 Uhr schon Frauen haben können. Du? Wenn die mitgemacht hätten, ne? Ich bin ja auch 30 Mal verheiratet. Wie off bes do verhierodt? 30 Mal. Wat es dat dann? Das ist Spanisch. Spanisch? Sí, sí, hombre. Ah, un wie heiß dat? Tres, uno, dos, tres. Aha. Zwei mal tres ist sechs. Aha. Aber sechs ist kein Dress. Das ist der Unterschied, verstehst du? Jetzt geben wir noch Spanischunterricht hier. Hör ens op met dingem Verzäll, do. Guck mal, meine erste Frau vor Jahren. Jo, wat wor dann domet? Die war ja viel zu jung und zu unerfahren. Jo? Die konnte mich noch nicht ernähren. Du bes jeck. Un wat wor met der zweite Frau gewäse? Meine Second-Frau. Jo. Aus Secondhand. Jo, wat wor dann domet? Die hatte noch die Unschuld, die habe ich laufen lassen. Woröm dat dann? Was andere nicht wollen, will ich auch nicht. Pah! Darf ich dann jetz ens ganz bescheide frage, wat met der drette Frau wor? Die Helga. Wie heiß die? Helga. Helga. Helga von Kalelja. Aha, un wat wor domet? Oh, die liebt mich ja. Du bes jeck. Wenn die mich schon anguckt, verstehst du? Wieso dat dann? Die liebt mich abgöttisch. Jo, wieso dann? Die muss mich lieben. Jo, woröm? Die habe ich schon 10-mal über die Schwelle getragen. Jo. Die kommt immer wieder. Immer wieder. Der Jung, der hät ävver... Ich meine, ich meine, es gibt ja Ehen, die halten 30 Jahre. Jo, dat es jo normal, ne? Das ist die Hölle. Jo, wieso dann? Ich habe diese Tage im Reisebüro einen Mann gesehen, der kam ganz wütend ins Reisebüro. Wieso? Jo, un? Da sagt er: „Ich möchte eine Kreuzfahrt anmelden.“ Jo. Rrrr. „Bin 30 Jahre verheiratet.“ Jo. Rrrr. Sagt der Mann am Schalter: „Wollen Sie getrennte Betten?“ Aha. „Nein.“ Rrrr. „Getrennte Schiffe.“ Ich meine nur, ich meine nur. Do verzälls mer hee nor üvver irgendjet anderes, do. Na ja, was Damen anbetrifft, ich bin frühreif, ich bin sehr früh vom Baum gefallen. Dat muss ävver ene Prummebaum gewäse sin, do. Da musst du von dem Eierbaum heruntergefallen sein, hör mal. Guck mal, ich habe mit 19 Jahren schon Zeitungsannoncen aufgegeben, für Damenbekanntschaften zu machen. Un häs de? Mein Körper hat sehr früh Verlangen gehabt. Un häs de? Ich war gesund. Jo, häs de dann? I have. Wat dann? Ich habe durch die Zeitung eine Dame kennengelernt, die war 23 Jahre alt. 23 Jahre? 2,15 Meter groß. Mein Gott. Ein Traumschiff. Do moots jo Leider metnemme, ne? Ach, immer die Schreierei. Hallo! Wenn die gesprochen hat, war immer ein Echo. Ja, un? Mein Gott, mit der musste man ins Kino gehen. Ah. Wat wor dann do widder loss? Die Leute auch: „Setzen, setzen, setzen.“ Und dann, wenn das Kino vorbei ist, habe ich noch mehr Ärger. Wieso dat dann? Die Leute: „Schau dir das an, die gehen über die Stühle, die gehen über die Stühle“, ja. Die war ja so groß, wenn ich mit der an einer Hecke vorbeikam, ja, haben die Leute auf der anderen Seite gedacht, die hätte auf einem Pferd gesessen. Ja. Die haben schon Zuckerchen rübergeworfen. Ja, ist es dann möglich? Und ich habe mir Möhrchen bestellt, ja. Die kam eines Tages zu mir und sagt: „Schatz, ich muss dir ein Geständnis machen. Ja. Ich habe einen saublöden Namen.“ So, wie hieß die denn? Die hieß Gans. Wie hieß die? Gans. Gans. Ja, ist ja gut, ich weiß es ja jetzt. Alles muss ich dem erklären, mein Gott. Ja, und? Ist der zurückgeblieben. Ja, ja, ja. Der ist stehen geblieben. Früher Zimmermann, heute Stuntman. Ich sag: „Schatz, das macht nichts, wenn du Gans heißt. Wichtig ist, dass ich dich liebe.“ Wunderbar. Ich war zur Zeit der schnellste Küsser von Köln. Hör op met dem Theater. Ich hab den ganzen Saal geküsst, hat kein Mensch gemerkt. Ja. Ja, ja. Ich sag: „Schatz, komm zu mir, du kleine süße Gans.“ Ja, und? „Ich liebe dich, und wenn auch Gans heißt.“ Ja. Ja, sagt: „Ich hab noch einen Nachteil, ich bin in Umständen.“ Hab ich gesagt: „Stopp, eine gefüllte Gans mag ich nicht.“ Ah! Ja, mit den Frauen kenn ich mich aus. Du kennst dich mit den Frauen aus, so kannst du mir ja verzälle. Ich hab auch mal eine Black Girl gehabt. Wat häs do gehatt? Ein Mädchen aus dem Urwald. Ha! Aus dem Urwald? Urwald, nicht Schwarzwald, Urwald. Urwald? Der kann ja kein Englisch. Urwald. Urwald. Das Englisch, Urwald, denke. Chimini, simini, mani, yusu, nugu, na, manu, na. Kwana, kwana. Simini, simini, mini, nugu, na, brr, kwana, kwana. Ja, ja, ja. Hoi, Chita, kwana, bo, hoi, simini, yomi, hoi, topi, simini. Señor, hoi, señor, señor. Hoi, simini, señor, ja, ja, ja. Kwana. Zu Schwarzwald, genau. Zu Schwarzwald. Die siehst du nachts ja nicht. Du bist jeck. Nachts sieht man die ja, nur die Rücklichter. Ja. Die ist fast jeden Abend vom Auto überfahren worden. Ja, aber die Kraftfahrer sehen die ja nicht, die fahren voll drüber. Ja, na, die ist so schwarz, das ist. Woröm häs do dann nit e wieß Kleid aangedon? Hab ich doch, hat der Schneepflug sie überfahren. Ach, hör auf. Oh, wat verzälls mer hee, do? Bin sowieso auch sehr sauer auf dich. Wieso bes do dann sauer op mich? Du hast mich nicht besucht im Krankenhaus. Oh, verzäll dat doch nit, ich woss et doch nit, dat do em Krankenhuus gewäse bes. Ich hab im Hospital gelegen, in England. In England? Yes, four weeks. Wat heiß dat, four weeks? Four weeks, das ist Englisch. Four weeks in the hospital. Och, hör op met dingem Englisch, ming Frau sprich besser Englisch wie do. Deine Frau spricht Englisch? Aber ja. Stimmt, ja, hab ich ja gestern beim Frühstück gehört. Wieso dat dann? Wie sie gesagt hat: STI. Aber dieses Hospital, wat wor dann do loss? Dieses Krankenhaus kann man keinem empfehlen. Wieso kann man dat keinem empfehlen? Das war ja Wahnsinn. Wat wor dann do passeet? Da muss doch Frankenstein gearbeitet haben. Wä säht dat dann? Da muss doch Frankenstein gearbeitet haben. Ja, wieso? Da tragen die Ärzte bei einer Operation grüne Klamotten. Wie, grüne Sachen? Grün, damit der Patient sich schon an die Farbe gewöhnt, wenn er ins Gras beißt, weißt du? Ehrlich, ich hab es doch gesehen, ich hab es gesehen, ehrlich, ganz echt gesehen, ganz echt. Und da kam der, da hab ich genau gesehen, wie der grüne Klamotten anhatte. Ja, ja, es ja god, es ja god. Der Chefarzt, der ruft einfach über dich weg, wenn du da liegst: Schwester, die Instrumente. Ja, die machen da Musik, wenn du am Abkratzen bist. Musst dir mal vorstellen. Da hat sich ja keiner um mich gekümmert. Überhaupt keiner zu dir gekommen? No people come to me. Du, dat darf doch wohl nit wahr sein. It's no everybody's. Also ist keiner gekommen? No everybody's. Na, das ist ja furchtbar. I myself, myself, ja, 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 ist ja gut. Am letzten Tag kam einer im weißen Kittel, das war ein Hammer. Wat wor dat dann? Ein Mann im weißen Kittel kommt zu mir. Ja, und? Ich denk, endlich kommt einer. Ja. Sagt er: „Herr Süper, wie groß sind Sie?“ Ich sage: „1,60, Herr Doktor.“ Ja. Sagt: „Ich bin nicht der Doktor, ich bin der Schreiner.“ Ja, hör mal. Das ist doch eine Frechheit. Da geh ich nie mehr hin. Und wenn ich tot bin, geh ich da nicht mehr hin. Hör mal op met dem Verzäll. Aber wie küss do dann an dat Auto? Hast du mein neues Auto? Ja, ich wor jo ganz üvverrasch. Ja, hör op, do. Du hast mein neues Auto gesehen. Wat es dann domet loss? Wo häs de dat dann her? Das ist ein Auto, wa? Wat, hör op, Jeck. Auto. Wow, Fünfradantrieb. Wieso Fünfrad? Dann dreht sich das Ersatzrad auch, wenn du fährst. Ach, hör op met dem Auto. Das ist ein Auto. Wow. Hör op, du. Anders wie deins. Na, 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 loss mi Auto. Du hast ja ein saublödes Auto. Wieso han mer e sau… Der hat ja ein blödes Auto. Wieso han mer e sau… Also en richtige Eierkar, ehrlich. Wieso dann? Da gehen die Türen nach innen auf. Es et bald god? Da steigst du ein und bist schon wieder draußen. Ein blödes Auto. Das Auto, was ich jetzt hab, das ist ein Hammer. Ja, wo häs de dat dann her? Alle gucken so, wenn ich mit dem Auto angefahren komme. Ja, und wo häs de dat her? Ein Wahnsinnsauto ist das. Ja. Weißt du, wie ich an das Auto gekommen bin? Nee, dat weiß ich jo nit. Soll ich dir es mal kallen? Ja, dat well ich jo wesse. I guess I talk it you. Ja. Ich komme dieser Tage zufällig über die Autobahn. Du zufällig? Bei Anhalter. Aha, aha. Und der erste Wagen hat angehalten, ja, weil an mir fährt ja keiner vorbei. Ja, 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 ja. Ich hatte mir den Bügel drin gelassen. Ja, ja, ab wo? Das war eine junge Dame, eine Russin. Eine Russin? Die hat mich mitgenommen. Du bist jeck. Die hatte Geschmack. Bist davon überzeugt? Da hab ich mit der Russisch gesprochen. Wie dann? Du häs ihr jet vürgespielt, nit? Wunderbar. Und Sie können ja Russisch. Ja. Die hat mich auch direkt verstanden. Ja, und dann? Ja, dann sind wir so weitergefahren durch die Straßen. Durch die Straßen. Sind ja asphaltiert. Haben wir ja bezahlt. Ja, und? Dann durch die Berge. Berge. Jede Menge Berge. Ja. Schneekoppe. Anschließend auf eine Liegewiese. Auf eine Liegewiese? Auf eine Liegewiese. Und ich war ja nicht müde. Und da hat die was gemacht, das war mir so peinlich. Wieso dat denn? Die hat sich ganz nackelig ausgezogen. Du bist verrückt. Hast du schon mal eine nackte Russin gesehen? Nee. Solche Füße. Auf jeder Seite eine Balalaika. Ja. Und wie die so nackig da stand, hab ich gesagt: „Zieh dich warm an.“ Ja, und dann? Na, stand sie dann vor mir im Schweiße ihrer Füße. Ja. Dann hat sie sich noch mehr ausgezogen. Ja, wat dann? Die Haare, ja, die Zähne. Ja, und? Da stand die vor mir. Und da hat sie gesagt: „Schatz, du darfst dir was wünschen.“ Ja, und? Da hab ich mal schnell dat Auto genommen, ehrlich. Ja, hör ens. Und jetzt fährst du mit dem Wagen durch die Gegend und giss ganz groß an damit. Wie schnell ist dann der Auto? 250 in 3 Wochen. Pass auf, jetzt will ich deine Reaktion mal testen, ja? Yes, yes. Wenn du jetzt mit dem Auto so über die Autobahn fährst. Autobahn? Ne? Oh. Autobahn. Brumm, brumm, brumm. Ja. Und pass auf, für dir landet jetzt plötzlich auf der Autobahn ein Flugzeug. Hä? Autobahn. Und plötzlich für dir landet ein Flugzeug auf der Autobahn. Vor mir? Vor dir. Auf der Autobahn? Auf der Autobahn. Ein Flugzeug? Flugzeug. Ein Jumbo. Jumbo. Vor mir. Vor dir. Wo ich fahre. Ja. Einfach so. Einfach so. Auf der Autobahn. Ja. Ist ja gut, ist ja gut. Ja, wat? Ist der bekloppt. Ja, wat willst du da machen? Da guck ich in den Rückspiegel, ob ein U-Boot hinter mir ist. Was? Aber jetzt habe ich eine ganz persönliche Frage an dich. Yes, you took me. I give you what you will. Du willst ja nun mein Freund sein, ne? Oh yes, I do it, yes. Pass mal auf, jetzt werde ich dich mal testen. Oh, yes, yes, yes. Jedes Mal, wenn ich so zu Hause am Abend, yes, yes, mit meiner Frau, yes, so intim gewesen bin, weißt du? Yes, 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 yes. Vergiss es, yes. Und ich gucke dann am anderen Morgen, yes, Wär's besser? So in der Spiegel. Ah, wär's besser liegen geblieben, yes. Yes. Dann hab ich immer so rote Augen. Kannst du mir mal sagen, wovon dat kommt? Du hast immer rote Augen? Immer morgens. Wenn de mit deiner Frau mal so ein bisschen Muschi-Muschi machst? Ja. Sehen wir mal. Knallrot. Knallrot. Gefährlich. Wieso dat denn? Du fährst auf Reserve, Junge. Ah! Oh, der Zimmermann, der ist so bekloppt, der geht jetzt tanken. Un ich han dis Naach noch esu god vun dir gedräump. Do giss doch mal, do hee, su ene Rotschlag. Du hast von mir geträumt? Hör op, du. Ist die Nacht ja schön rumgegangen, wa? Hör op met dingem Verzäll. Op jede Fall han ich dis Naach em Bett geläge un han gedräump, ich hätt am Rhing gesesse un hätt do geangelt. Das ist gut. Da bist du in der frischen Luft, das ist gut. Ja, un ich han esu ene Fisch an der Angel gehat. Mein Gott, was hast du lange Arme, Junge, mein Gott. Ja, wunderbar, su ene Fisch han ich. Muss ja solche Augen gehabt haben. Hat der. Un dä wollt ich dir schenke. So wat träumst du? Ja, siehst du. Du schenkst Fische, die du nachts im Traum fängst? Do siehst du mal, wie god ich dir ben, du. Ja, dat stimmt, hab ich auch geträumt, ja. Du? Ich hab auch geträumt, ich hätt am Rhein gesessen. Du bist jeck. Und sie, und plötzlich, wie soll ich das sagen, ich sitze am Rhine River, ja, da kamen die 11.000 Jungfrauen. 11.000 Jungfrauen? Yes, jetzt sind wir mal 11,000 girls. Aha. Alle im Bikini. Im Bikini. Oh, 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 oh. Und kein Mensch hat mir geholfen. Oh. Ja, warum hast du mir dann nicht Bescheid gesagt? Ich wollte dich nicht stören, du warst gerade am Angeln. Ladies and Gentlemen, Showtime! Was Sie nun hören, haben Sie noch nie gesehen. Oh. Un de Sonn schingk hell un der Himmel, dä wor blau, op ener Käjel stundt en Brummenau. En Häretour em Kägelclub, noh Prummenau am Rhing. Pflaumenau auf Hochdeutsch. Do freue mer uns jedes Johr. Do gommer immer hin. Am Sonndagmorge ging et loss, der Bus stundt schon parat. Der Präsident stundt op der Stroß un trok an der Zigar. Dä hild en Red un reef: Gut Holz! Entschuldigung. Uh, ne? Freundschaft. Dann ging et en der Bus un de Sonn schingk hell un der Himmel, dä wor blau, op ener Käjel stundt en Brummenau. Jo, un de Sonn schingk hell un der Himmel, dä wor blau, op ener Käjel stundt en Brummenau. Danke. Dann ging et die Chaussee erav. Met Juchze un Geschrei. Mer wore all us Rand un Band, wat hatte mer en Freud. Ich kann mich noch freuen, wa? Öm 10 Uhr wor de eetste Rass, der Weet stundt vür der Dür. Dann dät hä uns begröße, met Schnaps un och met Bier. De Feuerwehr, die spillte laut: Der Eiermann ist da. Un de Sonn schingk hell un der Himmel, dä wor blau, op ener Käjel stundt en Brummenau. Jo, un de Sonn schingk hell un der Himmel, dä wor blau, op ener Käjel stundt en Brummenau. Mer kome meddags an der Rhing, Rhine River, un wore ganz schön blau. Dat kom vun all dem Schunkele un och vun dem Schabau. Der Präsident spendiert zom Esse e paar Gläscher Wing. Dann gov et Prummekooche, mir krömmten uns för Ping. Zom stille Örtche rannte mir, wat wore mir en Form, un de Sonn sching hell, un der Himmel, dä wor blau, ove am Kägelstoß, do brumme mer. Jo, un de Sonn sching hell, un der Himmel, dä wor blau, ove am Kägelstoß, do brumme mer. Jo, un de Sonn sching hell, un der Himmel, dä wor blau, ove am Kägelstoß, do brumme mer. Jo, un de Sonn sching hell, un der Himmel, dä wor blau, ove am Kägelstoß, do brumme mer. Dankeschön. Zwei Sterne am Fastelovendshimmel. Wunderbar, zwei Künstler, immer zwei Künstler zum Aanpacke. Das ist wichtig. Herzlichen Dank. Hans Süper, Hans Zimmermann. Und jetzt kriegt ihr das, was ihr verdient habt. Eine Super-Süper-Rakete und ein Eieralarm. An die Gewehre. Und Kommando zwei. Und Kommando drei. Das Colonia-Duett, Hans Zimmermann, Hans Süper, dreimol Kölle! Kölle!